Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng, kơplah oei hơlơ̆p, bu bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei minh 'măng pơm kơ kơdih jĭ rơka. Na hăt hot kơ ôn, lu bơ̆n hli kơ mĕ 'bă hil, hli kơ đơ̆ng ưh kơ chu yom. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang kư̆m thoi noh, kư̆m đei lu bơ̆n băt hơdăl kơ kơdih yak năm wơ̆l kơ trong. Mă lei rơih iŏk thĕng hrĕh păng ôn lê̆, lu bơ̆n pơtrơp tơdrong arih, kơplah jơhngơ̆m oei đei dôm kơ rơka rim năr oei đei lĕch đak đuh. Na yua kơ thoi noh, tơdrong lu bơ̆n tơchĕng iĕ đĕch, jing tơdrong gô pŭ trăp, pơm kơ jơhngơ̆m gleh lap păng ơh sơngon. Năr 'nâu, năr 27 khei 2, năm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kathy Thomas, kơ̆l 'bai Tơpang ti hơmet pơklaih. Sư teh rơka, mă lei Sư gô pơ̆n ming hơmet. Sư teh jĭ, mă lei Sư gô pơklaih. Jôp chăl 5 trong 18. Dơ̆ng minh 'bôt hơkon, 'bă inh chĕp săng sueng iĕ păng kơjung pơ'lơ̆ng dan tơ tơpang ti inh. Inh kơdrăt bruh tui iŏk, mă lei 'bă inh chĕp kơjăp. Plei nuih inh pơpơ̆, akâu inh hơrăng đĭ yua kơ hli tơrơ. 'Bă inh lăng pơnhen tơ inh păng pơma pơ'lơ̆ng: Kon 'nĕ kơ pơpơ̆, tŏ sĕt đĕch đang hloi bơih. Mă lei inh hli tơrơ, inh rôp kơjăp ti 'bă inh. Adrin pơpơ̆ wă kơ tơpleh, inh ưh kơ lui ngeh, inh ưh kơ kĕ dơ̆ng hrĕh đĕch. Na yua kơ thoi noh, kơplah măt săng 'bơm akar inh ôr rơ̆n, pơ̆k tơ hơnă jơ̆ng ti pơpơ̆, săng trŏ jrŭ tơ lăm tơ'ngiơh hơnglâu yŏng. Pham lĕch lơ truh tơ inh hli tơrơ, 'bă inh hơchăng ti sư. Dôm tơdrong truh hơrĕnh đĕch, hloh kơ inh tơchĕng. Tơdah kon chu dơ̆ng oei hrĕh, kon huay kơ jĭ thoi noh, 'bă inh tơhôih. 'Bă inh kŭp kơ̆l rôp pơwei inh păng chŭt pham ăn kơ inh. 'Bă inh pơ'lơ̆ng kơtĭt rơka, na inh kư̆m hli kư̆m wă kơ băt kơplah đak jơk lĕch lơ dêh. Kơplah noh inh hlôh tơdrong jĭ đơ̆ng săng noh ưh kơ dang tơdrong inh jĭ đơ̆ng lơ kơ năr adrol. Rơka noh pơm kơ inh rơngei đơ̆ng tơdrong pŭ trăp, iŏk lê̆ dôm tơdrong jĭ rơka đak đuh đơ̆ng lăm ala akar inh. 'Bă inh ôp rơgoh chô̆ hơmet rơka, chŭt đak măt ăn kơ inh, na kuăr inh. Minh 'nu bơngai hơlơ̆p đei jĭ na kư̆m hli hloi, đei jơhngơ̆m đon arăng kư̆m ưh kơ đei đon lui gơnang. 'Bă inh pơma pơ'lơ̆ng: Gô dă 'biơ̆ kơ jĭ tơdah kon chu tơoei hrĕh păng lui ngeh kơ 'bă. Păng 'bă pơma trŏ. 'Bă inh jơ̆ 'bok jang pơgang gah raih. 'Bă inh đei pơklaih lơ bơngai, pơklaih lơ bơngai jĭ rơka, jĭ rơka trăp hloh kơ jĭ rơka inh. Mă tơpă, 'bă inh pơm trŏ lăp lơ tơdrong. Hơdrol kơ tơdrong noh minh 'bar năr, inh đei pơtŏk ti adrin pơm mă 'bă inh đei khă athei 'nĕ kơ pơm. Kơplah 'bă inh jet, inh pơma khan huay kơ đei kiơ. Mă tơpă, inh jĭ dêh, inh ôn lê̆ tơdrong jĭ inh. Jĭ rơka đei đuh yua kơ inh ưh kơ pơm kiơ̆ kơ 'bă inh đei tơ'bôh. 'Bă inh 'maih tơgŭm, mă lei inh kơchu pơang ưh kơ wă kơ hiong jơ hơmet krê kơ ưh kơ đei pơdơh kơ pơyan pơdơh kơ hŏk wă đei pơchơt mă tơpă, yua kơ inh đei hli krê jơ̆ kơ bơngai hơlơ̆p 8 sơnăm. Inh kơtah tơ đak pŭng lŭng wă glơi, hăm inh jơ noh, noh jơ̆ tôm mah bơih. Inh wer weh đơ̆ng Ƀă inh, krê kơ Sư ƀôh inh ưh kơ chu yom Sư. Mă lei tuch luch, inh pă đei gơh ôn bơih. Rơka pơ'ngeh tih, jĭ dêh, ưh pă đei gơh pơm liơ bơih 'nguaih kơ chă Ƀă inh. Inh đei mơn ƀôh, đĭ đăng jĭ jăn noh trŏ kơ weh wer ră. Tơdah đơ̆ng blŭng a, inh chu lui mơ̆ng nơ̆r Ƀă inh. Lăng ming tơrŏng, inh tam mă đei ưh kơ lui ngeh kơ Ƀă inh. Sư jơ̆ tơm kơ pơwei păng pơklaih inh. Sư băt kơplah ayơ kăl kơ kăt, păng kăt ayơ trŏ kơ kăt wă kơ klaih. Sư ưh kơ đei layơ pơm kơ inh sơngon dah tơdrong ưh kơ kăl wă yua ăn kơ bơngai nai. Păng Sư ưh kơ đei layơ đang kơ kăt na ưh kơ chô̆ hơmet ming. Tơdah inh lui păng chu nơ̆r Sư đơ̆ng blŭng a, inh ưh kơ đei pơtŏk. Ôn jĭ rơka pơm kơ jĭ rai jĭ dêh, măt săng pơm kơ inh lĕch pham lơ, yua kơ inh 'maih wer weh đơ̆ng tơpang ti wă pơklaih inh. Jơhngơ̆m inh pơchah yua kơ 'mêm mơnat kơ kon pơlei inh pơmat. Inh nhơ̆m sơngon, lăm jơhngơ̆m inh pă sŭk bơih. Jêrêmi chăl 8, trong 21 păng 22. Yua kơ thoi noh, kơplah lu bơ̆n ưh kơ lui ngeh păng ưh kơ chu nơ̆r khă đơ̆ng Ƀok Kei-Dei, lu bơ̆n pơm kơdih sơngon. Kơplah ưh kơ chu ba tơdrong rơka ăn kơ Kră Yang, na Sư gô jing rơka đei đak đuh. Mă lei lu bơ̆n ling lang chĕp ba dôm kơ rơka noh ăn kơ Sư, mă dôm lu rơka yua kơ đơ̆ng kơdih pơm, păng Sư gô kăt tŭk lê̆ dôm lu tơdrong pơm pơrăm tơdrong arih bơ̆n. Năr 'nâu, lăm jơhngơ̆m buăl đei rơka ayơ kăl kơ hơmet pơklaih? Sư teh rơka, mă lei Sư gô pơ̆n ming hơmet. Sư teh jĭ, mă lei Sư gô pơklaih. Jôp chăl 5 trong 18. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă mă 'mêm, kon apinh pơyơ̆r kơ Ih dôm kơ rơka mă kon oei chĕp đunh âu. Apinh mơnat kơ kon, yua kơ dôm wơ̆t kon rơih iŏk thĕng hrĕh mă tơplih kơ năm tơ Ih. Apinh Ƀă bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m kon mă oei jĭ păng gleh lap. Apinh iŏk lê̆ dôm tơdrong pơm kơnê̆ kơ kon păng pơklaih kiơ̆ kơ Ih, kiơ̆ kơ jơ năr Ih. Kon apinh pơjao ăn kơ Ƀă dôm tơdrong sơngon kon ưh kơ gơh wă pơklaih kơdih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu Kră Yang gô bơ̆ jang dôm kơ jĭ rơka mă lu bơ̆n ngăl wer weh ki sơ̆. Tơdrong pơklaih gô đei truh kơplah lu bơ̆n chu dơ̆ng minh ƀôt, huay pă ôn, na pơjao tôm tơdrong wei lăng đơ̆ng Tơ'ngla băt hơđăl kơ lu bơ̆n hloh kơ kơdih bơ̆n băt kơdih. Kơplah lu bơ̆n huay pă pơpơ̆, huay pă hli păng rơih iŏk lui gơnang kơ Kră Yang, na jĭ rơka đei đak đuh gô đei hơmet, chô̆ hơmet hăm tơpang ti đơ̆ng Ƀă. Năr 'nâu, buăl hăm wă dơ̆ng ƀơ̆t ala jơ̆ng Kră Yang, na ăn kơ Sư pơklaih tơdrong arih buăl ưh? Năr 'nâu, năr 27 khei 2, kư̆m jơ̆ năr Thây pơgang Việt Nam. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh hơkat pŭn hiôk ăn kơ bơngai mơ̆ng oei bơ̆ jang lăm hnam pơgang. Hơpơi kơ Kră Yang tuh ăn lăm tơdrong jang gĭt kăl lu iĕm, tuh ăn pŭn hiôk ăn kơ bơngai jĭ jăn oei hơmet tơdrong jĭ gô klaih prah hiôk. Nơ̆r Kră Yang tơƀôh kơ lu bơ̆n thoi âu. Yang Yêsu jơ̆ anăn Ƀok pơgang gơh rơgei, na rim 'nu lu bơ̆n kăl wă kơ Sư, lăng tơ Sư, năm tơ Sư, hăm đon lui wă kơ đei tơdrong dŏng klaih đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.